Ministra Saúde presiza ativu liu halo monitorizasaun no akompañamentu ba problema ne'ebé akontese iha ospitál sira. Ha'u ko'alia sempre bazeia ba faktus. Keta halo, señór diretór mak la iha fali evidénsia karik. Ha'u iha vídeo kona-ba família sira hobur iha kareta mutin, kareta Carry ne'ebé mak atu tula pasiente ne'e nia, ne'e iha nia kotuk. Kona-ba kestaun saúde, ita hotu preokupa. Tanba saúde, ita dehan katak saúde ne'e ita-nia liman rasik. Ita la konkorda mak dehan ospitál kolapsu karik, tanba funsionamentu la'o hela, mas presiza duni atu hadi'a. Katak ha'u konkorda ho intervensaun bankada sira-nian sobre inkapasidade jestór sira iha ospitais sira-ne'e hotu. Bankada Fretilin sei la kole no kontinua hakilar iha uma fukun ida-ne'e kona-ba sofrimentu ne'ebé povu hasoru, liuliu iha atendimentu saúde. Mezmu ke dala barak nonu governu konstitusionál no bankada governu tenta nega no finje atu taka no falun metin situasaun reál ne'ebé akontese. Maibé faktus hatudu katak sistema saúde kontinua rahun ba beibeik. Bainhira ami toka problema saúde, bankada governu ho nia aliadu sira sempre mai ho argumentu oioin, dehan ami mak bosok no laran moras ba nonu governu. Maibé agora ema mate, kama ba pasiente sira ospitál la iha, sentru saúde balu doutór no enfermeiru duni sai, duni fila pasiente sira. No mós la iha kareta funeráriu, halo família sira hulan mate-isin ba uma. Ne'ebé virál tebes iha média sosiál ne'e. Ami bosok no laran moras nafatin. Husi kedas formasaun nonu governu até à data, saúde la iha mudansa no hetok aumenta grave liután. Maibé señora ministra sente buat ida la kona. Aat liután señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão no bankada governu sempre defende señora ministra saúde hodi hatete katak sistema saúde la'o di'ak hela. Exelénsia, nonu governu mai ho planu no promesa atu hadi'a sistema saúde. Planu no programa ne'ebé nonu governu konstitusionál sei realiza iha setór saúde, mak sei fó atensaun atu hadi'a prestasaun servisu, atu garante asesu jeneralizadu ba servisu saúde ho kualidade, no atu promove efisiénsia, transparénsia no profisionalizmu iha jestaun husi rekursu no infraestrutura sira. Maibé planu reba-reba ne'ebé nonu governu trasa, halo to'o ne'ebé maka públiku sempre kestiona kona-ba prestasaun servisu saúde nian. Liuliu kona-ba maneja problema ne'ebé akontese iha ospitál. Ami hakarak husu ba señora ministra ho diretór jerál Ospitál Nasionál katak, ita-boot sira-nia jestaun oinsá mak pasiente ida mate fali iha estajiáriu ida-nia liman. Ami hanoin katak ida-ne'e la'ós kulpa husi estajiáriu, maibé neglijénsia, falta kontrolu no irresponsabilidade husi jestór ospitál nian. Hatudu momoos inkapasidade atu jere rekursu sira ospitál, ne'ebé ami sempre kestiona hahú kedas nonu governu nia harii to'o ohin loron. Maibé governu no diretór sira ospitál tenta taka, sempre defende an dehan buat hotu la'o di'ak. Ami atu hatete de'it ba imi, Maromak boot no rai ida-ne'e lulik. Imi bele defende an, no taka an metin, maibé realidade mak hatudu daudaun kona ne'e. Dala barak ami halo observasaun direta, no rona keixa husi públiku, tantu iha área urbana no rurál, kona-ba fasilidade saúde ne'ebé limitadu iha ospitál sira. Ospitál barak la iha ai-moruk, falta pesoál saúde, no dala ruma mós ekipamentu médiku la adekuadu. Povu susar atu hetan servisu saúde ne'ebé lalais no ho kualidade. Maske ne'e sira-nia direitu atu hetan tratamentu saúde ne'ebé adekuadu no ho dignu, tuir Konstituisaun RDTL artigu 57, númeru 1 no númeru 2 haruka. Tuir loloos, ospitál mak fatin atu atende komunidade ho dignu, bainhira sira hetan moras ruma. Ospitál mak fatin atu fornese servisu saúde ho kualidade ba komunidade sira. Exelénsia, bankada Fretilin sempre alerta iha uma lulik ida-ne'e. Husu tanbasá problema sira hanesan falta pesoál médiku, fasilidade limitadu no falta ai-moruk sei nafatin problema ne'ebé boot mak seidauk rezolve. Tanba saida mak servisu saúde ospitál sira dala barak la tuir espetativa públiku nian, maske governu kontinua aloka orsamentu ba saúde. Razaun prinsipál ne'ebé bankada Fretilin observa mak falta atensaun no seriedade husi ministra saúde hodi trata problema hirak ne'e. Problema ne'ebé dala barak ita hasoru mak falta pesoál médiku, hanesan akontese iha Ospitál Referál Maliana, Sentru Kailaku no Likisá, tuir fiskalizasaun Komisaun F. Nune'e mós akontese iha Postu Administrativu Watukarabau. Ida-ne'e indika katak jestaun rekursu umanu iha setór saúde seidauk la'o di'ak. Kualidade servisu mós hetan difikuldade, tanba falta pesoál médiku ne'ebé adekuadu, liuliu tanba troka ema ne'ebé kapasitadu ho militante partidu nian sein esperiénsia. Kona-ba fasilidade ospitál ne'ebé la adekuadu, ekipamentu médiku sira ne'ebé mak antigu ona ka até estraga ona. Maibé la iha esforsu husi governu atu fó fali ekipamentu sira-ne'e. Nune'e mós kama ba pasiente sira hodi toba la iha. Realidade hatudu katak pasiente sira hetan tratamentu saúde tuur de'it iha kadeira ospitál nian, mezmu tau soru hela. Tuir loloos atu fornese servisu saúde ne'ebé di'ak, maka fasilidade ospitál sira tenke iha kondisaun di'ak no prontu atu atende pasiente sira iha kualkér tempu. Aleinde ne'e, ita mós rona bebeik kona-ba falta ai-moruk iha ospitál no sentru saúde sira. Hanesan akontese Aidabaleten, postu Atabae, munisípiu Likisá. Taka provizóriu tanba ai-moruk la iha atu fó pasiente hirak ne'ebé hala'o tratamentu saúde. Ami fiar katak problema ne'ebé hanesan akontese mós iha postu saúde sira, inklui iha Timor laran tomak. Exelénsia, iha tinan kotuk 2024, pasiente liu 2000 mak mate iha ospitál, liu standar normál ne'ebé Organizasaun Mundiál Saúde estabelese. Númeru ida-ne'e ba ema boot sira, la inklui labarik no bebé sira ne'ebé foin atu moris. No dadus tinan ida 2025, hahú husi fulan Janeiru to'o Marsu, bebé hamutuk 52 mak mate. Númeru ida-ne'e la inklui ema boot sira. Ida-ne'e foin dadus husi Hospital Nasionál Guido Valadares de'it. Ita seidauk inklui dadus husi ospitál referál, munisipál no sentru saúde sira iha Timor laran tomak. Númeru mate ne'ebé aas iha Hospital Nasionál sai hanesan reflesaun ida ba problema oioin ne'ebé halo ita-nia sistema saúde sai fraku no rahun. Kada loron ne'ebé ema mate iha ospitál, la'ós de'it refleta ba númeru estatístika, maibé trajédia ida ne'ebé mak halo família sira sente triste tebes, tanba lakon nia família. Hatudu nu'udar governu nia inkapasidade atu rezolve problemas iha setór saúde nian. Situasaun ne'ebé akontese iha ospitál no sentru saúde, tanba señora ministra la iha seriedade hodi trata problema saúde iha ospitál sira. La'ós de'it rezulta servisu médiku ne'ebé ladún di'ak, maibé fó mós impaktu ba kualidade moris komunidade nian. Nu'udar líder, ministra saúde tenke rona keixa públiku nian, servisu hamutuk ho parte oioin, atu hetan solusaun ne'ebé di'ak. Maibé dala barak señora ministra ignora, no halo finje diuk, lakohi atu rona povu nia halerik kona-ba prestasaun servisu saúde ne'ebé loron ba loron aat ba beibeik. Povu presiza líder ne'ebé mak la'ós de'it bele halo promesa no halo retórika ba iha públiku, maibé presiza líder ne'ebé iha sentimentu umanu, iha responsabilidade ba nia povu, no iha kapasidade ne'ebé di'ak atu halo jestaun ba servisu hotu-hotu ne'ebé governu atuál planeia. Ministra saúde tenke iha responsabilidade ba kualkér erru no defisiénsia ne'ebé akontese iha ita-nia sistema saúde. Ita presiza polítika ne'ebé bazeia ba realidade ne'ebé akontese iha ita-nia rai. La'ós de'it teoria no promesa polítika, tanba povu barak mak vítima ona ba ukun ida-ne'e. Atu problema ne'e bele rezolve, ministra saúde presiza ativu liu halo monitorizasaun no akompañamentu ba problema ne'ebé akontese iha ospitál sira. Aleinde ne'e, alokasaun orsamentu saúde nian mós tenke efisiente no tau prioridade ba nesesidade alvu sira iha ospitál. Nune'e mós presiza supervizaun rigorozu no transparénsia iha utilizasaun fundu esensiál sira, hodi prevene mal uzu ne'ebé difikulta hadi'a instalasaun no servisu sira. Tanba ne'e, Bankada Fretilin konvida no apela ba povu Timor laran tomak no parte hotu, inklui órgaun lejizlativu, sosiedade sivíl no média, atu kontinua monitoriza no kritika Ministériu Saúde no governu atuál nia dezempeñu servisu no atendimentu públiku nian. Saúde nu'udar direitu báziku ba sidadaun hotu-hotu iha rai ida-ne'e, no ita iha direitu atu simu ka hetan servisu saúde ne'ebé mak adekuadu no ho kualidade. Ita tenke hamutuk ezije mudansa reál ba ita-nia nasaun, hadi'a ita-nia sistema saúde no moris di'ak ba ita-nia povu. Dadeer ida ohin, ami hakarak halo deklarasaun ba asuntu rua. Primeiru, dahuluk atu sekunda deklarasaun polítika husi Bankada Fretilin nian kona-ba asuntu saúde. I nune'e ha'u mós hakarak aproveita halo resposta no klarifikasaun ba señór Diretór Saúde Munisípiu Manatuto nian, Arifin Pereira Cárceres, ne'ebé fó sai iha RTTL katak pasiente ho naran João Batista husi suku Cribas ne'e, ne'ebé mak mate iha semana rua ba kotuk, ambulánsia la iha no hulan de'it ba Sentru Saúde Cribas. Ne'e sala, iha ha'u-nia deklarasaun ha'u dehan ambulánsia la iha no sira tula de'it iha kareta keri, la'ós hulan. Iha loron hanesan, iha dia, iha semana rua ba kotuk, ha'u levanta mós kona-ba pasiente ida husi Iliomar ne'ebé mate. Pasiente ida-ne'e mak família tula mai ho bis, no mate iha ospitál iha Lospalos Vila, fila sira hulan fali de'it. Maibé ba suku Cribas nian, pasiente ida-ne'e la'ós hulan, maibé família aluga kareta keri hodi tula ba sentru saúde, no mós tula hikas tan ba sentru saúde, ou ospitál munisípiu nian, tanba ambulánsia iha momentu ne'ebá la iha. Segundu, pesoál saúde sira la iha duni fatin, wainhira akontese pasiente lori ba baixa iha sentru saúde Cribas. Tuir loloos, señór diretór ne'e labele tun ba konfirma fali ho família matebian. Tanba ita-boot ba konfirma ho família matebian ne'e signifika médiku ida ne'ebé destaka iha ne'ebá la halo relatóriu ba ita-boot. Ita-boot la simu relatóriu husi nia, nune'e presizamente ita-boot ba direta terrenu, hodi husu konfirmasaun ba sira. Terseiru, ita-boot husu konfirmasaun ba família sira kona-ba oinsá mak informasaun sobre sira-nia aman nia mate ne'e to'o iha deputadu, deputada sira-nia liman. No família hatán dehan sira la hato'o informasaun sira-ne'e ba ema ida. Ne'e atu dehan katak família sira la hato'o informasaun ne'e, maibé la signifika katak komunidade sira mós la iha direitu atu hato'o lala'ok sira kona-ba falta fasilidade no ladún halo atendimentu di'ak ba pasiente sira. Ha'u ko'alia sempre bazeia ba faktus. Keta halo señór diretór mak la iha fali evidénsia karik. Ha'u iha vídeo kona-ba família sira hobur iha kareta mutin, kareta keri, ne'ebé mak atu tula pasiente ne'e iha nia kotuk, hodi ko'alia iha lian materna Cribas nian. Sira fadigadu hela tula matebian ba keri. No populasaun barak mak hale'u hela iha kareta refere iha kalan boot. Ita-boot, diretór munisípiu, di'ak liu mak simu ema nia krítika, hodi halo reflesaun no hadi'a an, hodi labele repete tan ba populasaun sira seluk iha suku Cribas iha futuru. I hanesan ha'u dehan iha ha'u-nia deklarasaun katak, munisípiu Manatuto simu ambulánsia tolu husi Xina, husi Hunan Xina, ne'ebé momentu ne'ebá fó sai iha notísia, maibé kuandu pasiente sira hetan problema atu bele transporta sira, iha altura ne'ebá faktus hatudu duni katak, ambulánsia la iha fatin, tanba ambulánsia altura ne'ebá ba hela tula pasiente ida iha Laclubar. Kona-ba kestaun saúde, ita hotu preokupa. Tanba saúde, ita dehan katak saúde ne'e ita-nia liman rasik, katak ita presiza atu mellora. Liuliu ba pesoál enfermeiru, enfermeira sira, médiku Timor nia oan sira, tenke servisu halo di'ak para lori serví povu. Kona-ba Ministériu Saúde nian, deputadu sira-nia deklarasaun polítika ne'e, hanesan ha'u konkorda ho deputadu Gabriel. Deklarasaun ne'e fó motivasaun uitoan ba, labele duun matak de'it ba pesoál sira. Tenke fó prestasaun di'ak ba sira, para sira mós bele iha responsabilidade. I husu mós ba iha ministériu, ba funsaun públika, kargu xefia sira-ne'e, labele fó tinan ida, tinan rua hasai ona, tinan ida, tinan rua hasai ona. Ne'e labele. Tenke tau ema ne'ebé mak iha ministériu importante sira-ne'e, tenke tau tinan haat, tinan lima para sira ba jere ne'e, sira ba aprende, ou sira ba adopta, para sira bele iha desizaun ruma. Se tinan ida ita fó, nia atu halo desizaun ruma nia ta'uk. Entaun, ministériu tenke troka, troka sai hatama ema, la hanesan ohin deputadu dehan fulan rua-rua de'it tenke troka ona, lae. Ka pa, pelumenus tenke haree didi'ak ba iha saúde ne'e, tenke tau ona ema, doutora ne'ebé mak di'ak, ho ema ne'ebé maka kargu xefia sira-ne'e. Tanba ita haree katak deklarasaun sira-ne'e hodi lori ita ba lembra fila fali diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru 120 dias, asuntu importante ida maka atu rezolve saúde nian 120 dias nia laran. Mas ohin ita iha tinan lubuk ida ona, ita iha problema barak. Tanba ita haree mós iha saúde ne'e, foin daudauk iha semana kotuk, pasiente sira ba halo konsulta labarik sira iha Vera Cruz, doutór sira fó fali be reseitas para ba sosa ai-moruk iha apotek sira. Xarope ho kreme sira, labarik sira isin-katar, isin-manas. Ne'e ita iha problema, Vise-Ministru. Ne'e pasiente sira aprezenta, ne'e, ha'u iha foto iha ne'e. Osan ida ohin foin hatete, osan boot tebes, 73 milhões ba leten ne'e. Ita la konsege haree rezolve ai-moruk sira-ne'e. Se ita la iha, hanesan iha kampaña balu atu harii uma andar internasionál ba saúde ne'e. Lima ba leten ema riku nian, lima ba kraik ema kiak sira-ne'e. Se ne'e mak sei iha, se la uza osan sira-ne'e mós, tau hamutuk para ba sosa ai-moruk atu tulun ita ema sira moris iha ospitál sira. Tenke orienta ba sosa ai-moruk beibeik. Ida-ne'e mak ita-nia problema, ita tenke haree. Problema ne'e liga ho pasiente sira iha baze. Ida-ne'e perigu uitoan. Kuandu ita la fó solusaun, ne'e risku. Kona-ba saúde nian, uitoan tan de'it saúde nian, señór Ministru, señór Vise, ita hanoin katak lamentasaun sira mai ne'e, atu nafatin ami mós enkoraja povu sira atu labele ta'uk ba ospitál, tanba médiku sira, enfermeiru sira-ne'e mesak ita-nia oan. Ita sei buka atu hadi'a nafatin sistema, hanesan mós governasaun sira ba kotuk-kotuk, katak iha duni buat ruma ne'ebé ita presiza hadi'a, iha razaun presiza atu hadi'a nafatin. Ita la konkorda mak dehan ospitál kolapsu karik, tanba funsionamentu la'o hela, mas presiza duni atu hadi'a. I ida tan, se deklarasaun sira hanesan ohin dehan fulan rua troka, fulan rua troka ne'e mak bele, ha'u hanoin señór Ministru presiza tau atensaun, tanba se troka ema fulan rua, fulan rua, ne'e bele afeta duni ba iha prestasaun de servisu. Ne'ebé husu señór Ministru karik labele, tempu tinan ida ho balu ka tinan rua, atu besik tinan rua ne'e, labele uza para halo de'it mak orgániku do Ministériu nian, mas se bele haree saida. Obrigadu. Preokupasaun ne'ebé ohin bankada opozisaun sira aprezenta, infelizmente, situasaun ida-ne'e la'ós problema foun. Maibé kanek króniku ne'ebé señór Primeiru-Ministru no nonu governu kontinua ignora, maske povu nia lian maka'as no klaru iha mídia no iha Parlamentu Nasionál. Mezmu ke governu kontinua ignora halerik sira husi povu ne'ebé ami hato'o iha uma fukun ida-ne'e, ami sei kontinua hato'o, tanba ida-ne'e afeta moris loroloron populasaun Timor-Leste nian. Enkuantu deputadu balu husi bankada governu buka atu halo retórika ho definisaun liafuan balu ka jeografia, hodi distrai husi problema grave ne'ebé mak kolapsu setór saúde, realidade mak setór saúde kontinua sai grave liután, rahun liután, ho kolapsu boot liután. Xefe nonu governu kontinua husik má jestaun no má governasaun mak domina. Enkuantu ita-nia populasaun nafatin la iha asisténsia médika ne'ebé dignu no nesesáriu hodi garante katak sira bele iha moris ne'ebé saudavel. 120 dias governasaun liu dook ona, besik tinan rua ona husi nonu governu, no mais ou menos 15 anos de podér polítiku governativu ne'ebé hanesan. Ikus, nonu governu nia programa saúde sai teoria de'it. Promesa barak, implementasaun zero. Nonu governu nia falta vontade polítika, falta transparénsia, no ikus liu, impunidade ba ukun-na'in sira ne'ebé halo saúde públika sai kuaze inezistente, ho kumplisidade husi bankada governu sira iha uma fukun ida-ne'e. Toma nota deklarasaun polítika tolu, husi bankada Fretilin, bankada KHUNTO, mós PLP, ba asuntu mais ou menos hanesan. Ba saúde ninian, husi deklarasaun polítika, mós intervensaun sira hotu, hakarak dehan de'it katak, se ambulánsia aat ne'e la'ós razaun atu justifika ba ita-nia kulpa. Tanba osan aloka ba manutensaun ambulánsia. Se mina la iha, la'ós razaun atu justifika katak ita labele halo operasionalizasaun ba ambulánsia atu atende populasaun. Razaun ne'ebé sei bele ita komprende karik kuandu infraestrutura menus. Tanba atu halo ospitál ne'e presiza tempu, ita presiza la'o tuir regras, mas kestaun falta gazolina ba operasionalizasaun ambulánsia ne'e la'ós razaun atu justifika. Katak ha'u konkorda ho intervensaun bankada sira-nian sobre inkapasidade jestór sira iha ospitál sira-ne'e hotu, inklui jestór superiór iha ministériu. Tanba justifikasaun labele halo duni. Razaun saida de'it ba gazolina la iha ba ambulánsia ne'e la'ós razaun. Sá tan perante reprezentante povu tanba halo debate, halo diskusaun ba aprovasaun orsamentu. Konkorda karik, karik buat ruma la loos. Falta médiku espesialista, sin. Mós ita labele justifika falta ida-ne'e kuandu iha situasaun falta hela espesialista sira iha sentru saúde, postu saúde, até ospitál referál balu la iha espesialista, mak tenke pasiente sira mai to'o Dili. Kuandu iha situasaun hanesan, ita autoriza lisensa sein vensimentu ba oito médiku espesializadus. Tanba atu hetan médiku espesializadus ne'e presiza eskola kleur, esperiénsia kleur mós. Mak nivel hetan nivel ida konsedente espesializadus. Oras ne'e duni, ita enfrenta hela situasaun iha postu saúde barak iha territóriu nasionál tomak. Sentru saúde, postu saúde ne'ebé ke prezensa médiku, mas médiku jerál. Ha'u foti ezemplu, postu saúde iha Fatuberliu, iha médiku na'in rua, maibé jerál hotu. Iha kontestu ida médiku jerál de'it mak iha postu saúde ou sentru saúde, pasiente sira ba ho me'ar bele pasa reseitas. Ho inus been sira bele pasa ai-moruk. Maibé moras seluk sira labele pasa. Só halo transfere mai ospitál referál ou sentru saúde. Tanba iha médiku espesialista sira. Ita menus duni médiku espesialista iha territóriu nasionál tomak iha fasilidade saúde sira. Tan ne'e mak esforsu maka'as nafatin atu bele haruka ita-nia médiku sira ba hasai kursus espesializadus para bele preenxe vagu sira iha sentru saúde sira. Só ke pontu ida ita esforsu maka'as hela ba atu aumenta númeru espesialista sira, ita loke dalan ba lisensa sein vensimentu médiku espesialista na'in ualu. Pontu situasaun ida ha'u sente komisaun sira liga ho asuntu saúde nian atu bele halo diskusaun kle'an ho señora ministra, mós vise-ministru na'in rua, tanba saida mak to'o iha nivel ida hanesan ne'e.